Shvngbe gvpvm ra shongshø̀ng we peme nvmchvng re, yalvbán nø Palm Sunday wa nø Yesu kaq Yerusalem yv́ng vtō we lvbán kaq nøngmaq wa we angni lvbán gø íe. Yalvbán yv́ng nøngmaq rø du we gvray dvbù mungkà nø Mate lèga 26 tut 14 cì kèní 27 tut 66 cì høq íe. Yalvbán nø Palm Sunday, mitdabán dvní gvnùì wa we lvbán í dø tiqdvchá Yesu angó bolgang yv́ng gønshaq shvni mvdvbømshì we rvtø̀ taq, lvmboq 12 gǿ nvng lvngdø̀m v́mpà v́mboy shvni mvwa rvtø̀ taq, ang nø lvmboq rì nvng lòcè yv́ng zónshì nø Yerusalem svng góngé góngv́m we boy svng nøngmaq wa we tvrà íe. Wedø Yesu nø lòcè yv́ng góngshì nø zónshì nø Yerusalem svng góng we rvtø̀ taq, Yerusalem yv́ng vl we shaqré shaqtvng rì nvng wvngza rì vsvng lukcuk rì nø Yesu kaq vtōò. Wedø vtō rvtø̀ taq angmaqó bvlaq rì, angmaqí lá ngò dvrè rì nvng shíng dvgvng rì kaq rvt nø tvrà yv́ng pvlu nø Yesu kaq vháng tvng we gvray angcè pè Hosanna wa nø vtō boy svng nøngmaq yalvbán yv́ng wa we tvrà íe. Yalvbán mèpvng kèní nø Holy Week wa we cv̀nshé we lvbán tiqni vníni vcø̀mni vbìni pungani truqni kaq nøngmaq wa we tvrà íe. Kv́mshì we shøngshèrì vdùng yv́ng, Catholic shvngø̀mré vdùng yv́ng, yalvbán dèní mèpvng lvbán høq nø téwa vpǿ tvng we boyni cv̀nshé we angni angyaq lvbán íe wa mèsvng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Íní nø rø du we gvray dvbù mungkà yv́ng Yesu nø dvshà mvhøt vhǿm we wolgang yv́ng gønshaq dvbømshì nvng lv̀ngdø̀m zøn lóngshì we tvrà rì kaq dvdvm we mungkà rì kaq nøngmaq rø du we tvrà íe. Ya mungkà rì kaq nøngmaq dvdvm we tvrà shvngbe nø Yesu nø gønshaq dvbømshì høq dvshà mvhøt vhǿm we tvrà høq nøngmaq ang cǿngcè rì kaq ècúngshà nø nøngmaq kaq chut o tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we mungkà mvng gø íe. Yesu nø wolgang yv́ng gønshaq dvbømshì we mèpvng zøn lóngshì we taqkèní kv́mshì we cǿngcè rì nvng ang cǿngcè vsvng rì shvngbe kaq angó chutchv́ng we mòngzø̀ èzíshà wa we svng nøngmaq dvdv́ng we lvbán gø íe. Íní nø Yesu nø koqkv́m tiq gø íe wa we taqkèní Yerusalem svng lòcè zónshì nø ang nø gúng v́m we tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wedø gúng we rvtø̀ yv́ng vsvng í ang kaq kadø shø̀n nøngmaq wa nø Dawi pvlí pvlapè svng Hosanna, vkàngpè bø̀ng taqkèní di daq we ang nø ìshut ìgv̀n v̄le, vháng vháng vtvng yv́ng svng Hosanna laq í daq wa nø Mate lèga 21 tut 9 cì yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu vkàngpè Yerusalem myuq svng gúng we rvtø̀ taq vsvng lukcuk lukgá í nø dvbù we nø nø̀m taqkèní Yesu vkàngpè kaq vtō lòng íe. Koqkv́m tiq gø íe, Yuda vsvng rìó koqkv́m íe wa we taqkèní angmaqí Yesu kaq wedø vtō lòng gø íe wa mèsvng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø yalvbá nø nøngmaq Catholic shvngø̀mré rì shvngbe nø noqguq shvni mvpang we rvtø̀ taq noqngø̀m chùm mvgv̀ng lap yv́ng rip nø wedø shíngtøng dvgvng rì kaq mòngzø̀ zíò mèpvng vjú rvchì nø mvkón mvkón nø Hosanna wa we mvkón mvkón nø noqngø̀m chùm svng gúng we tvrà rì kaq wa we tvrà v̄le. Wemè nø Yesu nø lòcè zónshì nø Yerusalem svng gúnge wa we tvrà svng nøngmaq dvdvm we tvrà íe. Vrá nø Yesu kaq wedø vtō wvngza rì Yesu kaq wedø vtō vsvng shaqré shaqtvng rì nvng lukcuk rì nø lv̀ngdø̀m nø angmaqí dvdvmò koqkv́m pè nø yadø mv-í wa we svng angmaqí sháò. Angmaqí dvdvmò dø mv-í we mèpvng nø Yesu kaq wolgang yv́ng vtaqò shatò rì íe. Angmaq nø Yesu kaq shatlv́m dvpvt nønggø̀n zíò rì tiqkvt poshì we tvrà kaq nøngmaq jumlègà yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu wedø gúng we rvtø̀ yv́ng Yesu kaq Hosanna wa nø shvgō nò, dvgōng kaq shvgō nò. Inìgø lv̀ngdø̀m taq Yesu kaq wedø shaqré shaqtvng rì shatò tapò rvtø̀ taq nø vsvng lukcuk rì gø yapè kaq wolgang yv́ng vtaqò shatò wa nø angmaqí wedø shø̀n nò svng nøngmaq mungkà yv́ng tá lúnshì we tvrà v̄le. Dvdvm lúnshì we tvrà nø nøngmaq pvlacè yv́ng kadvgvp madvgvp vkàngpè kaq shvgōn we rvtø̀ nø kadvgvp madvgvp tiq rá ìlv́m dvpvt íe. Dvshà mvgøt vhǿm we rvtø̀ nø gvray kaq màshvgō nò nø dvbù we rvtø̀ wa gvray kaq shvgō nò mv-í nø gvray nø nøngmaq kv́mshì we cǿngcè rì kaq nvmlat galo rvtø̀ taqkèní gø gvray nøngmaq kaq shúngshì we tø tiqdvchá lv̀ngdø̀m nøngmaq shì we taq høq gvray nø nøngmaq kaq shúngshìe. Mèpvng dvciq gønshaq lv̀ngdø̀m høq gø nøngmaq kaq Yuda í gø̀msùng 30 gǿí nà mø nø dìsà paqò tvrà kà nø mà ya mungkà yv́ng yv̀ng lúnshìe. Vrá mèpvng nø Yesu nø lv̀mboq 12 gǿ nvng lv̀ngdø̀m v́mpà v́mbóy wà we svng gø ya mungkà yv́ng yv̀ng lúnshìe. Mèpvng Yesu nø Getsemani kùlwang yv́ng tiqyaq tuq ang nø vjú røtshìe wa we svng gø ya mungkà yv́ng yv̀ng lúnshìe. Wedø vjú røtshì we mèpvng nø pyenla rì Yesu kà tapò shàrí shvtvng rì ang kà lipung rì wàò nø tapò rì kà nø mà ya mungkà yv́ng yv̀ng lúnshìe. Vrá nø Pilatu í gø Yesu kà tapò shatlv́m vrá nø ang í nø vkø pè í we Barabba kà nø mvshat ò lòng svng gø ya mungkà yv́ng nø mà yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Yesu kà wedø dvshà mvhøt wàò rvtø̀ taq kv́mshì we Yesu kà shúngshìe wa we lv̀mborì nø shvngbe vmá ngv́m we svng gø nø mà yv̀ng lúnshìe. Wedø í we rvtø̀ taq Pita í gø Yesu kà vsùm kvt vgá mò lòng svng gø ya mungkà yv́ng yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m Yesu wulgv̀ng yv́ng gønshaq dvbǿmshì høq lv̀mborì shvngbe nø vmá ngv́m we taq kèní dvzv́r Yohan nvng gvray ó angmè Maria nvng nø̀mnang rì wa wulgv̀ng høq ang angmaq dí we tvrà kà gø ya mungkà yv́ng yv̀ng lúnshì. Yesu vkàngpè kà dvshà mvhøt wàò nø wulgv̀ng yv́ng vtaqò, Yesu wulgv̀ng yv́ng gønshaq dvbǿmshì we mungkàrì kà téwa yv̀ng we ya dvbù shv̀ngkà kà nø mà rø̄ we tvrà rø̄ we lvbán gø íe. Wemekà nø mà mìtdapán dvní gǿnø wa nø tø̄ we tvrà íe. Inìnø ya lvbán kà kèní kukà yv́ng nø nø mà vpǿ we Holy Week cv̄nshé we lvbán kà di we høq we lòng íe. Høqlv́m lvbán pungà nìnø Yesu wulgv̀ng yv́ng gønshaq dvbǿmshì we bóy svng nø mà wa we tvrà v̄le. Mèpvng lvbán nìnø zun longshì we Paska bóy kà nø mà wa we tvrà íe. Inìnø dvni ya rø dø we gvray dvbù mungkàrì kà nø mà dvdvm we rvtø̀ taq Yesu nø kadvgvp madvgvp nø mà ó kv́mshì we nsǿngcèrì dvpvt nø kadvgvp madvgvp jøngjøng kokv́m pè íe. Nøngmaq ó pvlacè kà opò, pvlacè gønshaq kà zí lú nò kokv́m pè, pvlacè mungdv̀n kà opò kokv́m pè nø Yesu vkàngpè tiq gǿ wa íe wa we svng kadvgvp madvgvp shvgonlv́m dvpvt gø vtolv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq dø̀ngku yv́ng opò gø ya kokv́m pè íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìlv́m tvrà íe. Vní sì yv́ng nø Yesu nø kadvgvp madvgvp nøngmaq kaq shúngshì dø tiqdvshá nøngmaq gø dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ vrv́m yv́ng kadvgvp madvgvp ínìgø gvray kaq shúngshì we tvrà nø tiqdø wa ílv́m dvpvt dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀mborì nø Yesu vkàngpè kaq shúngshìe wa ínìgø dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ taq vmá ngv́m we tvrà kaq nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Nøngmaq nø kv́mshì we nsǿngcèrì kadvgvp madvgvp Yesu yv́ng mv́ldv̀m dà kèní vmá ngv́m we tvrà màvl nø vkàngpè Yesu kà kadvgvp madvgvp nøngmaq shúngshìlv́m dvpvt gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m vní nø Yesu nø ang gønshaq dvbǿmshì dvhøq za we dvshà mvhøt té tv̀ng we dvshà mvhøt we vhǿm we høq nøngmaq gǿ rv̀m svng Yesu í nø gvray nø èshúngshì rvt gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yesu ó chutcháng we shóngnøt nø nøngmaq kaq mvrà chutò shóngnøt íe. Té tv̀ng we shóngnøt íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we angni gø íe. Yesuí wa we chutchv́ng we bvnì shvngbe nø nøngmaq dvpvt kv́m vrv́m we tvrà íe wa we svng gø ya mungkà taq kèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m nø Yesu nø ang gønshaq dvbǿmshì we tvrà rì dvshà mvhøt vhǿm we tvrà rì shvngbe kaq vhǿm ò lòng nø nøngmaq kv́mshì we nsǿngcèrì gvray mvdv̀m yv́ng cúnshì we rvtø̀ taq gønshaq dvbǿmshìrv́m í we tvrà høq dvshà mvhøt we vhǿm we ínìgø nøngmaq nvng tìra gvray nø wulgvng baqcì, sorry, nøngmaq nvng kv́mshì we nsǿngcè gǿrv̀m nvng tìra v̄le, nøngmaq kaq gvrayí shúngshìe. Nøngmaq kaq gvrayí sháò wa we svng nøngmaq kadvgvp madvgvp dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø dvnì mìtdapán dvní gø nìnì wa yv́ng wv́ngzá rì, luksuk vsvng luksuk lukga rì nø Yesu kaq vtō í nø gø lvngdø̀m nø angmaq í nø Yesu mv́ldv̀m yv́ng, Yesu kaq wulgv̀ng yv́ng vtaqlv́m dvpvt nønggø̀n zíú rì íe. Nøngmaq nø wedø mv-í we, kadvgvp madvgvp kangpe nø nøngmaq chutchv́ngpe íe. Nøngmaq nvng tira vle, nøngmaq kaq kadvgvp nø shúngshì we gvray, angó shóng nø nø kadvgvp madvgvp we vmá ngá mì we tvrà mv-áó wa we svng nøngmaq dvdvm we angni gø íe. Rø dø we gvray mungkà rì nø, mungkà tiqtut nø Esaya lèga 50 tut, 4 cì kèní 7 cì høq íe. Mungkà vní tut nø Filipi lèga 2 tut 6 cì kèní 11 cì høq íe. Gvray dvbù mungkà nø Mate lèga 26 tut 14 cì kèní 27 tut 66 høq íe. Shvngbe kaq wa